1921 онһоо нааша бүри уласайнгаа байгуулагдахаашье урид түрүүшынгээ дугаар толилжо гаргаһаар арад зонтоёо алхасаа нэгэдэн, түрэлхи хэлэнэйнгээ туяаран бадарха үедэшье, туйлдаа хүрэн тулихадашье үнэн сэхые үгүүлэн ябаһаар, арадайнгаа арюун һайхан ерээдүйдэ этигэһээр. Мүнөө һанахада, энээхэн һүүлэй жэлнүүдтэ илангаяа хүн зомнай иигээд һэриһэн мэдэрэлтэй шэнгеэр үзэгдэнэ. Юундэб гэхэдэ гү, анхан сагта иигээд буряадаараа дуугарха, буряадаа мэдэхэ байгаа ёһотойб гэһэн мэдэрэл нэгэ байгаа һула байгаад, анхан сагта: «Үгы, үгы, би муугаар дуугарнаб, би литературна тан шэнги гоёор хэлэдэггүйб» гээд, тиигээд далтирдаг һаа, жэшээнь. Мүнөө зүрхэтэйгөөр, зоригтойгоор хэлэдэг юм болоо юм бэ. Би хэлэхэмни, тиижэ лэ зобожо байнабди, мэдэгэл гээд, жэшээнь. Тиигээд хэлэдэг болоһониинь ехэ һайшаалтай. Тиимэһээ энээхэн саг, мүнөө шэнэ буряадаймнай, шэнэ буряадай хүгжэлтэдэ, саашанхи байра байдалдамнай тон ехэ туһа боложо, хүн иигээд һанаһанаа өөр соогоо барингүйгөөр, зүрхэтэйгөөр хэлээд, иимэ һанамжатай үшөө намда адли хүн байна ха юм бэ гэжэ мэдээд, тиихэдээ иигээд досоо наран гараад гэһэн гү, тиимэ нэгэ, намдал һаа гоё, тиимэ найдалтай саг ерэһэн шэнги. Буряад үнэмнай хадаа манай буряад арадаймнай түүхэ болоно гээшэ, Буряад үнэмнай хадаа манай буряад арадаймнай һэшхэл, Буряад үнэмнай хадаа манай буряад арадаймнай һүр һүлдэ. Иимэл даа, тобшохоноор хэлэхэдэ. Илангаяа Буряад үнэндэмнай үхибүүдэй сэдхүүл нээгдэһэндэнь ехэ баяртай байнабди. Энэ үйлэ хэрэгтэ Буряад Уласай Болбосоролой болон эрдэм ухаанай яаман ортой хубитаяа оруулһандань мүн лэ ехэ баяртай байнабди. Тиигээд мүнөө бидэ энэ шэнэ сэдхүүл, «Бэрхэшүүл» гэжэ нэрэтэй шэнэ сэдхүүл найруулан зохёобобди. Энэмнай хадаа ганса буряад хэлэн дээрэ гараха сэдхүүл. Юуб гэхэдэ, ну, мэдэнэ ха юмта даа, ород хэлэн дээрэ сэдхүүлнүүд олон. Элдэбын гоё һайхан сэдхүүлнүүд. Мүнөө бидэ энэ сэдхүүл хэжэ байхадаа зорюута шэнжэлээбди. Ямар олон, ямар гоё иимэ ород хэлэн дээрэ сэдхүүлнүүд байнаб. Тиихэдэнь манай Буряад Уласта нэгэшье буряад хэлэн дээрэ хүүгэдэй сэдхүүл үгы. Сэхыень хэлэхэдэ, бидэл үнэн зүрхэнһөө оролдообди, гоё һонирхолтой болгохые, туһатай болгохые оролдообди. Тиигээд саг харуулна бэзэ, хэр сэдхүүл болооб гэжэ. На мой взгляд, журнал «Байкал» и для Бурятии, и в целом вот для этнической восточной русскоязычной литературы играет консолидирующую роль, поскольку он является единственным литературно-художественным и общественно-политическим журналом. Да, разумеется, мы имеем возможность читать блоги, читать Стихи.ру, но именно на бурятской платформе таких влиятельных литературных, цифровых и электронных ресурсов нет. Поэтому новые поколения и молодые читатели тоже обращаются к журналу, и это, можно сказать, что очень даже неплохо. Перспективы, надежды, чаяния, они связаны, наверное, с возможностью передачи опыта, обучением. То есть молодое поколение графоманов, нас, да, и младше, надо обучать. Издательский дом хотел бы поблагодарить вот за ту работу, которую они ведут, значит, по поиску забытых имён, значит, героев войны. Только в Тарбагатайском районе за последнее время установили мы два бюста. Это в селе Надеино и в селе Пестерёво. Бывают случаи, когда на основе материала, да, вот критического какого-то. Вот, кстати, в эту поездку мы по свалкам ваш материал с газеты «Бурятия» прямо вложили в раздаточный материал. Я сказал консультанту: «Вложите, чтобы люди читали, вот из газеты «Бурятия» вырезка». То есть мы даже и такую форму используем. Ваши материалы, они полезны для наших вот рабочих выездных совещаний. Нэн түрүүн хамаг энэ засаг зургаанда гээд хэлэел даа. Манай Арадай Хуралай шэнэ-шэнэ залуу депутадуудта хэлэхэ байнаб даа. Нэн түрүүн буряад хэлэн дээрэ гарадаг «Буряад үнэн» газетэмнай, «Байгал» журнал нэгэ хэлэхэ байнал даа. Тэдэмнай гараа, гарахагүй гэжэ асуудал байха ёһогүй. Юундэб гэхэдэ, дэлхэй дээрэ, үшөө дахин хэлэнэ ха юмби даа, нэгэл иимэ «Буряад үнэн» гэжэ газеттэй байнабди, нэгэл «Байгал» гэжэ журналтай байнабди. Тэрээндэ мүнгэ гамнаха, тэрээндэ энэ мүнгэниинь ехэ байна гэжэ толгой соошье оруулха. Тэрэнһээ байха газарта мүнгэмнай, юун, зүүн баруун тээшээ ябана гэел даа. Сайн байна, нютагаархин. Буряад оромнай Росси гүрэнтэеэ нэгэшье гэдэг шугамаар хүгжэнэ. Ямаршье сагтань тэрэнтэй адли. «Буряад үнэн» газетнай өөрынгөө нюур дээрэ гүрэнэйнгөө наратай гү, бүрхэг гү үдэрнүүдынь 98 жэл соо адли бэшэнэ. Россимнай хүгжэнэ, Буряаднай хүгжэнэ. Буряад үнэмнай шэнэ маягтай болоо. Нэгэ жагсаалдаа урагшаа ябая. Һайндэрөөр, хүндэтэ нүхэрнүүд.